N kpan tee video na, maa min tire mɔk niŋ Yenweira nie. Mɔk niŋ Yiisaweira nie. I kii bann. I kii ŋamm got Yenwei ni. I kii ŋamm got Yennu gbouŋ ni. I kii ŋamm bann Yennu gbouŋ nba yaa linba, ŋaan tuun Yennu gbouŋ nba yaa linba. I tan sii bann nan ki Yiisa gaara. Yennu Seyeeŋ tee nan daam nae. Wunba mɔk Yennu Seyeeŋ, u tee nan wunba tuu nyu yib ki u yami me. Wunba mɔk Yennu Seyeeŋ, u tee nan wunba tuu nyu yib ki dɔɔr gɔɔn. Wunba mɔk Yennu Seyeeŋ, u tee nan wunba tuu nyu yib ki tee concert ki niib laa nae. Yennu Seyeeŋ bont teet nifosaar niŋ, nan daam bont teet nifosaar niŋ, di tee yomme. N ki yaa wunba tuu nyu yib ki sukii niib na kaa. N ki yaa wunba tuu nyu yib ki piak ni mayana na kaa. Wunba tuu nyu yib ki sukii niib ki piak ni mayana na kaa. U tuu tee u bonyoone ya, ki tee u gɔrɔk daanɔe ya. Ŋaan fee tuu bi niŋ poonjijidaan ki yir, ki ji piak waa mi linba. A lo fi sukin danyukpeen. A lo fi sukin danyukpeen. A lo fi sukin danyunyaan. A lo fi sukin danyubenir. A lo fi pulan dapita. Ŋaan saa, man saa fini maa yaa saa chɔɔt. Ki tuu saa n chɔɔt ki Yennu siiŋ sik na ŋaan fin yikin tata tata ki baa bi na. Ŋaan nyi. Ki sukii niib na. Maa bi na. Min ki tee danyuyoon kaa. A mi yib yoo maa n tuu kun dɔɔ so na. Mi yib yoo maa n kpan tuu la jatii jatii na. Mi yib yoo maa n tuu dikin lɔbi, ki dikin lɔbi. Mi saa gbaa baa ŋa min dɔɔ, mina nɔɔ ki mɔk baa. Mi tee na ŋanin sɔ. Nan min tuu yaa n saan Yennu siiŋ, sikin ŋa Yennu siiŋ gbeen ŋa. A mi nyi yoo maa ki n par biir. Mi yib yoo maa n tuu tee niburchimɔe, a n tuu wutire biir. Bi mi Yenweirɔ nan piinii nie. Ki fa kɔn yaa mi Yennu maŋ, ki yaa Yennu siiŋ tuu naan na. A biin piinii muŋa daa ni. A nyi chɔɔ tikpenni, a biin piinii muŋa. Nyanjaamm daara maŋ i wunne i ki bii. Ye wunba baari niŋ yaa n dii ki tee Yenweirɔ yoo maa yikii teenɔ. A u kan dii maŋ niŋ i ki maa baa u tee jafurɔ. Ŋaan n tee danyuurɔ, danyuur gbeer ŋaan ki mɔk lukitin. Bi ki mi Yenweirɔ nan lukitin wo. Yiisa Masia din tee lomm, u din ki lu ki turi. U din dia u piinii, u laafia ki teen sɔɔ kur kamm sakaya. U taa din tee binba sa jaanti yen maŋ. Bi mi Yenweirɔ nan lomme, ki mi Yenweirɔ nan burchint. Yenweirɔ, linba ki tee na din bia paak bonae, linba la. Bi mi yala na din bia nie, ki kɔɔnɔ ki teerɔ mar liat. Bi teen diam bo daa gbenni gala, ki bi teen jeet. Burchimɔ, na din tee burchimɔ ki maa tee burchimɔ. Bi teen jeet, ki yaa n gaar bi sɔŋ. Ki kɔɔm jukun ŋamm nan jafura bin di. Yenweira na la, u din tee ancient. A u tee Yenweirɔ, a wɔk dii nan jafura. A u tee kasii yabita, a wɔk dii nan jafura. A Yennu Seyeeŋ gbee u niŋ yabita na, u din dii nan danyuura, dii nan patmanna. Baa sen bi jeet daar, u ji kur saŋi, ki chia u ya, ji u yarik ki teen kur saŋ na niŋ, ki pa tu na ki teen, ki kar tee bi dookunkɔa. Ki jafura nba taan, ki taan ki dii nan motok, ki dii nan lomm, ki dii nan boama ki wat tee bukunkɔa de. U noo kan sii sɔ saŋ maŋ yoo. U nuu kasii nuu na kan sɔ nan biit damm be saŋ maŋ yoo niŋ. Ŋaan nie ki nyi boi maŋ laa ni lomm be leŋ. Ŋaan nie ki nyi boi maŋ laa ni burchint be leŋ. Ŋaan nie ki nyi boi maŋ laa ni nataan be ni. Lukitin kaa na. Ŋaan nie ki nyi boi maŋ laa ni. Li tee ki nirɔ baar ki u saa bant tɔɔ awa. Wa ji tan tee bukunkɔa dii na. Nɔɔe baa u saa bant tɔɔ awa. Nii wura, i kii ŋamm got i tan sii bann ki i saa gaara. Jafura mɔk mɔni ki yaa biik i saa jaanti bi sɔ. Daan daan ki kɔɔ, daan ki kɔɔ. Daan mant pale. Daan duun ant yami. Nba n duun daan yib ki tee bɔnyɔna, u tee bɔnyoor nie, u ji daami ki yib nuŋ po. Ŋmarii ŋaŋa, bi be nɔɔk niŋi. Ŋmarii ŋanbe, bi be nɔɔk niŋi. Nang kunama. Kam fil kal bul ma bul.